Нина Дубовцева Эгра ёрос лыдӟиськонниын ужа. Бадӟым удмурт диктантэз ужезлэсь уг висъя, котькуд ар гожъя. Школаын удмурт кылэз дышетымтэ ке но, пичи дырысеныз сое тодэ. Лыдӟиське анай кылыныз. Удмурт газетъёс, журналъёс лыдӟеме ик туж юрттэ, шуэ кышномурт. Туэ но дасяське ни визьзэ сынаны. Али выль кылъёс вань ук удмурт, это, соин со вот тоже шуг потэ ини. Запятойёс да мар да, сыӵе знаки препинания сынгес вал вообще-то. А кылъёсты правильно гожъясько вообще-то мон. Кылем арын Нина Дубовцева 70 балл люказ, нош ёросысьтызы тужгес но троссэ, 98 балл, Сепысь Алексей Лекомцев басьтӥз. Диктант гожъясьёсты со чик но ӧз паймыты. Со Эгра ёрос понна туж тодмо адями, кылбурчи, кылыз волятэмын, тодон-валанэз удмурт кылъя туж бадӟым, кылбуръёсыз туж чебересь но йӧноесь. 100 баллъем сертификатозь Алексей Лекомцевлы 2 балл гинэ ӧз тырмы. Ачиз верамъя, рос-прос дасяськыса ӧз вутты, туэ янгышсэ тупатыны малпаське, со удмурт кыл понна туж сюлмаське. Бадӟым со мед луысал ужрад, косса медам лыктэ вал, мылкыд карса мед лыктысалзы, бордаз эшъёссэс мед ӵортысалзы, чыжы-выжыоссэс, мед валэктыны быгатысалзы, таӵе мед кулэ шуыса. Одӥг нуналын ӧвӧл улоно, улоно азьпал малпанъёсын. Кылем арын диктант нунал кемдӥз школаын нылпиослэн шутэтскон вакытазы. Соин ик Эгра ёросын гожтӥсьёслэн лыдзы 2018-тӥ арен ӵошатыса ӧжытгес луиз, шуэ диктантэз радъясь Ольга Степанова. Кыкетӥез мугзы — ӧжытгес площадкаоссы луизы. Тросэз мылкыд карись гожъяськисьёс ӧз тодэ, кытчы мыныны, соин ик туэ шекъёссэс палэнтон бордын ужзы кутскиз ни. Самой умой пропаганда, кызьы шуо, со ымысь-ыме но пельысь-пеле пропаганда. Социальной сетьёс али туж умой, пересьёсыз но пиналъёсыз но отын пуко, соин ик социальной сетье келяськомы, малпаськом газетэ но гожтомы шуыса, удмуртаз но. Бадӟым удмурт диктантлы дасяськонэ пырисько ваньзы, кинлы удмурт кыл дуно. Эгра ёросын со тросгес дышетӥсьёс, клубын но лыдӟиськонниын ужасьёс луо. Тодады вайытомы, бадӟым удмурт диктантэз одӥгез радъясьёсыз — «Мынам Удмуртие» радио. Солэн тулкымъёсыз вылын ик 4-тӥ оштолэзе чузъяськоз диктантлэн текстэз. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс».